Labban dēinan, as asma en Ukapirmas alku, en Ukapirmas swentāinu. Sta stawīda Ukapirmas salā, be kaddan undas līgmens ast aūkts, stwi ni ast mazīngi praēitwei. Be teinū as bēi pragūbuns en ainnasmu deīktu, as aupalluns stwen garrin, kawīdan krūwa kīrsa appin, kīrsa appin krūwa garrin, be pa stan garrin as bēi pragūbuns en stan sallan. Ši salā ast palīgi skrītu, faktiskai sta ast stawīda skrītiska salā, be en subsmu sirdu, en subsmu centru ast stawīds kaps. Stawīds kaps anga kapurna, sta ast līkuts garbiks, līkuts garbiks. Stawīds līkuts garbiks, na kawīdan lānza stabs. Ni debīks stabiks. Ni debīks stabiks. Kas sta zentli, as ni waīda, anga stwen arwiskai ainunts enkapts, anga sta ast wāra kapurna, anga dabber ka, as ezze stan dabber ni waīda. Adder, perēinti stwi wisaddan ast spārts labs jussenis. Sta ast arwiskai, stwi ast arwiskai plati be ast swinta. Iz rēizan mazīngi pajustun. Kaddangi mes widāimai, as aupalluns stwi, teinū as aupalluns stwi mezolītiskan nagan. Mes jāu arwiskai waīda, kāi stwi ainuntkwēi bēi mezolītiska dellasna, kāi stwen spārts wārai buwinna zmānentei. Stesse paggan mazīngi, wissan ast mazīngi, be stwi arwiskai mazīlai būtwei ainuntkawīdan swentāinan, arwiskai wārans kērdans. Kas ast interessanti, kāi dirīntjai tēt, mes widāimai, kāigi stabs turri dwāi wāngans, astrans, dwāi astrans wāngans, ot kāigi as dirēi teinū, sta ast tikrā zeimai, be kāigi as dirēi stwi, sta ast pussidēinai. Na, wāti kāigi ast sen stawīdans strēlans. Mazīngi waīstun, kwēi ast zeimai. Interessanti, kāi entikriskai pra stan sirdan, pra stan kapan, anga kapurnan, prēit stēisan addlin rīnda. Ot, kāigi zēit stawīds stēisan addlin. Ot. Stawīda līnija, kas sta mazīlai būtwei, as ni waīda. Kas sadinnuns addlins, entikriskai prei stan kapan, prei stan kapurnan. Dīnkun Dēiwu Ukapirman, wisēimans deiwūtiskan.